Mi yet, taim mi stadim Baibel, no gat wanpela pawa namel long ol man husat inap bosim yumi long stretim ol nogut bilong yumi. Yangpela meri gat bel nau. Tru, yu no inap tok yangpela meri, bikos yangpela meri, yu ken tok 13, em yangpela meri. Tasol sampela 12 tasol, 11 tasol, ol gat bel pinis. Yu bai harim nau sampela, bipo ol kamap yangpela meri, sampela gat bel pinis. Nau, dispela i no samting isi, i gat planti as bilong em, we mi bilip, yu no inap pasim nau. Yumi no inap pasim nau. Yumi abrusim mak pinis, we i no gat wanpela pawa inap long pasim pasin nogut long dispela graun nau. Yumi ken ritim namba 2 Timoti 3:13. Tasol ol man nogut na ol man bilong grisim, bai wok long kamap nogut moa na nogut moa, taim ol i giamanim ol arapela, na taim ol arapela i giamanim ol. Em tok profet blo Baibel, dispela graun bai kamap nogut moa, inap long poin blo bosim em, inap long yu ken gat inap pawa blo bosim. Yumi nidim Bikpela Jisas. Olsem na yumi wetim nau long tok blo Baibel, long kam bek blo Krais. Olsem na em yet bai bosim em, i no gat man inap bosim em. Yumi bai hatwok nating tasol lo tingting, olsem wanem lo stretim olgeta samting, i no gat man inap mekim olsem nau. Bikpela samting olgeta yumi inap mekim, stat wantaim famili blo yumi, long ol pikinini blo yumi, yumi gat wok yumi yet mas mekim long famili. Dispela em namba wan samting God i askim strong long yumi, 5:8 blo namba 1 Timoti. Tasol sapos wanpela i no lukautim lain bilong em yet, na moa yet, ol husat i bilong hauslain bilong em yet, em i bin tok nogat long bilip tru, na em nogut moa long wanpela man i no bilip tru. Em tok strong blo God olsem yumi bai lukautim hauslain blo yumi, bikos yu inap long mekim olsem, faivpela tasol, 10-pela, yu inap. Tasol sapos em wanpela viles, bai yu kisim taim. Moa yet sapos wanpela biktaun, o provins, o kantri, bai yu kisim taim, yu bai gat planti birua, yu bai no inap. Olsem na yumi ken statim we yumi inap lo famili blo yumi. Yumi ken lukautim ol pikinini blo yumi, em tok strong blo God. Olsem yumi ken stretim hauslain blo yumi, was gut long ol. Olsem ol pikinini blo yumi, taim ol yangpela yet, yumi no ken larim ol holim mobail, lukluk long YouTube, lukim ol piksa nogut. Taim em lukim olsem, em bai traim ol yet. Bihain long sampela taim pikinini bai gat bel, yu no inap bosim intanet. Satan yusim em long salim nogut i go nambaut long dispela graun. Yu bai no inap pasim pikinini blo yu long go ausait, em bai go long skul. Olsem na wanem samting em lukim long skul, drak stap, ol grup olsem blo ol meri na blo ol man husat mekim pasin nogut nabaut, i gat ol pren, ol geng. Olsem na yumi no inap bosim yumi yet moa. Hop bilong dispela graun em kam bek blo Krais tasol, bikos Baibel tok, taim Krais kam bek, em bai bosim dispela graun long 1,000 yia bihain. Em bai bosim dispela graun 1,000 yia bipo long pinis. Bikos em nogut tru, ol gavman no inap. I no gat wanpela bai inap. Mi yet, taim mi stadim Baibel, no gat wanpela pawa namel long ol man husat inap bosim yumi blo stretim ol nogut blo yumi, blo stretim ol rong blo sosaiti. Yumi bai kisim taim. Famili tasol stap hop blo yumi. Sapos olgeta wan wan blo yumi bai lukautim famili blo yumi yet, yumi ken tekewe sampela hevi. Bikos tru, yumi laik bagarap olgeta. Yumi ken ritim Revelation lo sapta 11, ves 18. Na ol kantri i belhat, na belhat tru bilong yu i kam pinis, na taim bilong ol daiman inap long ol i ken kisim kot, na long yu ken givim pe long ol wokboi bilong yu ol profet, na long ol seint, na ol husat i pret long nem bilong yu, man nating na bikman, na long yu ken bagarapim olgeta ol husat i bagarapim dispela graun olgeta. God bai bagarapim olgeta ol husat i bagarapim dispela graun. Bilong wanem, yumi go lo bagarap olgeta. Yumi yet bagarapim olgeta yumi yet. Olsem na mi tokim yupela, em bikpela tru, hat lo bosim. Bagarap olgeta yumi kamapim long ol samting bilong dispela graun, long bodi sait. Ol solwara blo yumi nau pulap tru long plastik, ol sak, ol wel dai taim ol kaikai plastik. Wanpela trak bilong rabis plastik yumi tromoi i go long ol solwara olgeta wan wan minit. Husat bai i klinim ol nau? Olgeta dispela samting. Ol sip bilong ol tripman namel long solwara, ol bin tromoi rabis bilong ol namel long solwara. Tru, em hat olsem long bosim yumi. Yumi toktok long ol samting nabaut long dispela graun, a? Sapos yu bai lukluk tu long oson lea, em bagarap moa moa yet long kamautim gas kabon monoksaid. Tru, yumi go long bagarap olgeta long saiens sait na long spirit sait. Yumi go long bagarap olgeta, bikos yumi bin bagarapim olgeta yumi yet. Bikos long ol sin, ol laik, long pasin bilong laikim tru yumi yet. Taim yumi no tingting long laikim tru ol narapela man, olsem na wanem samting kamap long yumi nau? Tru, yumi go long bagarap olgeta. Hop bilong yumi wan, em taim bilong kam bilong Bikpela Jisas Krais, husat bai i bosim dispela graun 1,000 yia bihain long namba wan kirap bek. Taim ol daiman holi i kirap bek, ol bai i stap king wantaim Krais insait long 1,000 yia long dispela graun, bilong bagarapim olgeta husat bagarapim dispela graun, dispela em hop bilong dispela graun, taim Krais i stap king 1,000 yia, we Bikpela Jisas Krais bai i stretim olgeta samting i stap rong. Em i stap hop bilong yumi. Tasol long man, em bai hat. Em olsem tu nau long ol yangpela meri i gat bel. Bilong pasim em, yu mas bosim internet. Yu mas bosim TV, yu mas bosim ol skul. Bai yu bosim planti samting. Olsem wanem bai yu inap bosim? Maski yu het bilong gavman, yu bai no inap bosim internet. Dispela em as bilong wanem ol pikinini i no kamap yangpela meri yet, tasol ol save pinis long slip wantaim man. Na nogut, em ol skul lainim seks edukesen long ol pikinini. Wanem samting mipela no inap toktok long en taim mipela gat 18 krismas bipo. Mi yet long hai skul, mi gat 18 o 17 krismas. Yu no save long seks. Nau, ol pikinini i gat 7 krismas toktok long seks. Olsem wanem bai yu abrusim em? Yu mas bosim planti samting tru nabaut long yu bilong pasim ol dispela samting. Tasol tingting bilong mi, famili bilong yumi, em namba wan hap bilong sosaiti. Ating yumi ken bungim tingting long ol famili bilong yumi, na tu long ol famili bilong ol pikinini man na pikinini meri bilong yumi. Yumi ken. Tasol yu bai putim han long ol narapela ausait long famili, bai yu kisim taim. Mi yet, mi skulim tok bilong God. Dispela Sios bilong God International em wanpela grup long planti kantri. Em hat long bosim olgeta samting. Tasol wantaim sori bilong God, bikos long tok bilong God, mipela no gat planti hevi olsem. Mipela gat skul tok bilong bihainim, olsem ol papamama bai i was long ol pikinini bilong ol. Sapos ol ken pasim, ol pasim wantu long marit. Taim krismas bilong ol no inap, mipela pasim. Yumi ken ritim skul tok 7:36 bilong Namba 1 Korin. Tasol sapos wanpela man i ting long wokabaut bilong em yet i no fit tru long meri bilong em i no bin slip wantaim man, sapos meri i abrusim namba wan hap bilong ol krismas bilong em, na nid i strong long en olsem, larim em mekim wanem samting em i laik, em i no mekim sin. Larim ol i ken marit. Yu bai larim pikinini bilong yu long marit, taim em abrusim namba wan hap bilong krismas bilong em. Baibel tok, taim em abrusim namba wan hap bilong krismas bilong em. Tasol taim em no kamap yet olsem, papa mas pasim pikinini bilong em long marit o laikim seks. Yumi ken ritim 38. Olsem na nau, em husat i givim meri long marit, i mekim gutpela. Tasol em husat i no givim meri long marit, i mekim pasin i gutpela moa. Pastaim, taim yu inap pasim pikinini bilong yu, yu mekim moa gutpela taim yu pasim em. Nau, sapos yu no inap pasim, larim em marit, taim em abrusim pinis namba wan hap bilong krismas bilong em. 15 o 16 krismas i no inap yet. Long lo tu, em no inap. Aninit long was bilong papamama oltaim, a? Olsem na Baibel i tok helpim olsem. Tasol, inap long yumi ken pasim nau, abrusim olsem ol yangpela meri husat i gat bel i kamap planti moa moa yet, olsem wanpela kantri, tru, em hat. Yumi ken stat long ol famili bilong yumi wan wan, na ating yumi ken helpim sosaiti bilong yumi long kamap orait moa.